Sɔgan kpia we. Sɔgan kan we. Nukplɔnmɛ tɔn azɔnmɛ. Ke ye nɔ ylɔ nyisu etɔn dɔ Amos Mawu. Kudo dre ime nɔvi ce sunnu nyɔnu, nɔvi e tin to togbo Nigeria tɔn mɛ lɛ, bɔ sɔ tin to ayigba tɛnmɛ tɛnmɛ, kudo de tin to fi tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ, nɔvi mitɔn e to hodɔ sɔn togbo Nigeria tɔn mɛ, oyin etɔn wɛ yin Kocha Amos Mawuklo. Nukplɔnmɛ mi jlo na basi to azan egbe tɔn ji, e lɔ gbɔnvo na de mi ko yi basi wa yi lɛ. Ehe yin nukplɔnmɛ de jlo na gbɛtɔ mɔ nukunnu jɛ wekun lɛ go. E tin bo yin nukanbiɔ sin ho de na yin gbɛtɔ bɔ e na mɔ nukunnu jɛ wekun dopo dopo e tin to Gungbe mɛ lɛ go, bo na sɔ flin ye kpo awubɔ kpo. E na jɛ nukɔn yi ji, nu e jlo na basi to egbe kpo wɛ, na vɔ hia na mi wekun asi lɛ. Le mi na basi do, mi na yi do ji ya wɛ. Wɛ na gɔalɔ na mi to nu yi basi lɔ mɛ. N jɛ nukɔn yi ji. To yi hia. A, e, ɛ, i, o, ɔ, u. A, e, ɛ, i, o, ɔ, u. Mi na sɔ hia sɔn odo yi aga. U, ɔ, o, i, ɛ, e, a. U, ɔ, o, i, ɛ, e, a. A, e, ɛ, i, o, ɔ, u. Sɔ vɔ dɔ. A, e, ɛ, i, o, ɔ, u. Na sɔ hia sɔn odo bo do yi aga. U, ɔ, o, i, ɛ, e, a. Jlo hiɛsu ni vɔ hia na dewe na nukun yi hwe yi ya awo. Todin, na kanbiɔ we. Wekun de a mɔ to écran towe ji. Kpɔn écran towe ji. Wekun tɛ wɛ yin wekun enɛ? Wekun a. Wekun a. Wekun devo sɔ tin to écran ji, kpɔn enɛ. Etɛ wɛ yin wekun enɛ? Nawɛ ye nɔ ylɔ wekun enɛ dɔ? O. O. Kpɔn de bɔ do e go. Wekun tɛ wɛ tin to écran towe ji? U. Wekun u. De bɔ do e go. Wekun tɛ wɛ tin to écran towe ji? Ɔ. Ɔ. Wekun ɔ tɔn wɛ. Kpɔn de bɔ do e go. Wekun tɛ wɛ tin to écran towe ji? O. O. Sɔ kpɔn de bɔ do e go. Wekun tɛ wɛ tin to écran towe ji? I. I. N gbɛ to nukɔn yi. Kpɔn écran towe ji. Wekun tɛ wɛ tin to finɛ? Ɛ. Ɛ. Ho asikpɛ na dewe, ho asikpɛ na dewe. Wekun tɛ wɛ tin to écran towe ji? A. Sɔ vɔ dɔ a. Wekun tɛ wɛ tin to écran towe ji to finɛ? E. E. Devo. Wekun tɛ wɛ tin to écran towe ji? U. U. Ho asikpɛ na dewe dogɔ. Wekun tɛ wɛ tin to écran towe ji? I. I. N gbɛ to nukɔn yi. Wekun tɛ wɛ tin to écran towe ji? E. E. Devo. Wekun tɛ wɛ tin to écran towe ji to finɛ? Ɛ. Ɛ. Ho asikpɛ na dewe. N da mɔ na ma sɔ go to mi ni basi todin mɛ. A na sɔ gɔ yi godo bo sɔ vɔ basi, kaka bɔ ye na nyɔn wekun enɛ lɛ do vovo. Na sɔ jɛ awa wetɔ ji, wekun asu lɛ. Wekun asu lɛ. Mi na hia wekun asu lɛ jɛ nukɔn wɛ. Kpɔn le ye kan wekun enɛ lɛ do. Wekun bɔ tɔn, kpɔn le ye kan do. Bɔ. Dɔ. Fɔ. Kpɔn le ye kan fɔ do. Gɔ. Gɔ. Gbɔ. Gbɔ. Xɔ. Xɔ. Jɔ. Jɔ. Kɔ. Kɔ. Lɔ. Lɔ. Mɔ. Mɔ. Nɔ. Nɔ. Pɔ. Pɔ. N jlo wekun mi to yi hia lɛ, a ni kpɔn le ye kan wekun nɛ lɛ do. Sɔ. Sɔ. Tsɔ. Tsɔ. Tɔ. Tɔ. Vɔ. Vɔ. Wɔ. Wɔ. Yɔ. Yɔ. Zɔ. Zɔ. Todin, mi na basi xokanbyɔ, dile mi basi do na wekun asi lɛ do, na sɔ basi na wekun asu lɛ. Wekun tɛ tin to eklan towe ji? Gɔ. Wekun gɔ. De bɔdego. Wekun tɛ tin to eklan towe ji? Xɔ. Xɔ. Devo. Wekun tɛ tin to eklan towe ji? Tɔ. Tɔ. N gbɛ to nukɔn yi. Wekun tɛ tin to eklan towe ji? Bɔ. Bɔ. Xo asikpɛ na dewe la. Gba ni xo asikpɛ na dewe. Wekun tɛ tin to eklan towe ji? Jɔ. Jɔ. Wekun tɛ tin to eklan towe ji? Wɔ. Wɔ. Wekun tɛ tin to eklan towe ji? Yɔ. Yɔ. Devo. Wekun tɛ tin to eklan towe ji? Nɔ. Nɔ. Wekun tɛ tin to eklan towe ji to finɛ? Sɔ. Sɔ. Wekun tɛ tin to eklan towe ji to finɛ? Vɔ. Vɔ. Wekun tɛ tin to eklan towe ji? Mɔ. Mɔ. Devo. Wekun tɛ tin to eklan towe ji? Fɔ. Fɔ. Xo asikpɛ na dewe. Wekun tɛ tin to eklan towe ji to finɛ? Dɔ. Dɔ. Wekun tɛ tin to eklan towe ji? Tsɔ. Tsɔ. Wekun tɛ tin to eklan towe ji to finɛ? Kɔ. Kɔ. Wekun tɛ tin to eklan towe ji to finɛ? Gbɔ. Gbɔ. Tɛ tin to finɛ? Fɔ. Fɔ. Tɛ bɔdego? Lɔ. Lɔ. De godo do enɛ. Wekun zɔ tɔn wɛ. Wekun zɔ tɔn. N gbɛ to nukɔn yi, mi na ja wa devo ji. E de na basi todin, e bɔbɔ na de mi basi to nukɔn mɛ wayi lɛ. A na yi wekantin towe bo sɔ yi wema towe. Ni n dɔ wekun sin yinkɔ, a na kan do wema towe mɛ. Kan do wema towe mɛ. Wekun tɛ wɛ yi do kan wekun e tɔn? E. Wekun e tɔn. A kan do wema towe mɛ bo sɔ kpɔn eklan towe ji, kpɔn awe lɛ. Ni nu e a kan do wema towe mɛ yin nu e tin to eklan ji finɛ, ni yin dokpolɔ, xo asikpɛ na dewe. Ni ma yin dokpolɔ, enɛ yin dɔ a na sɔ vɔ nu kplɔn. Mi to nukɔn yi. Wekun tɛ wɛ kan wekun bɔ tɔn? Bɔ. Bɔ. Kan do wema towe mɛ. Todin kpɔn eklan towe ji. Nu dokpolɔ wɛ. Ni ma yin dokpolɔ, enɛ yin dɔ a na vɔ nu kplɔn. A sɔ vɔ wekun towe lɛ hia dogɔ. Ni ka yin dokpolɔ, xo asikpɛ na dewe. Mi to wekun devo ji. Kan na mi, wekun tɛ wɛ kan wekun nɔ tɔn? Nɔ. Ya kpɔn eklan towe ji. Wekun tɛ kan wekun gbɔ tɔn? Gbɔ. Kan do wema towe mɛ bo sɔ kpɔn de tin to eklan lɔ ji. Wekun tɛ kan wekun ɔ tɔn? Ɔ. Ɔ. Wekun tɛ kan wekun u tɔn? Kpɔn eklan towe ji. Xo asikpɛ na dewe. Xo asikpɛ na dewe la. Todin, wekun tɛ kan wekun zɔ tɔn? Wekun zɔ tɔn. Xo asikpɛ na dewe. Todin, mi na wa dona nukplɔnmɛ azan egbe tɔn. Na sɔ jlo yɔ vie ni do vivɛnu bo yɔn wekun dokpodokpo e kan wekun lɛ. Ni ma na nyi eto nu mɛ to blo. Yɔn wekun de kan wekun a tɔn, wekun e kan wekun e tɔn, wekun e kan wekun ɛ tɔn, i tɔn, o tɔn, ɔ tɔn kpo u tɔn kpo. Bo yɔn ka wekun asu e mi tindo lɛ. Gɔ, xɔ, tɔ, gbɔ, jɔ, wɔ, yɔ, nɔ, zɔ, vɔ, mɔ, fɔ, dɔ, tsɔ, kɔ, gbɔ, fɔ, lɔ, zɔ. Mi wa dona nukplɔnmɛ azan egbe tɔn. Nɔvi mitɔn Koja Amos Mawuklo wɛ to nukplɔnmɛ lɔ basi. Mɛ sin da sɔ jlo na xɔ wema ABD tɔn de na gɔ na we to nukplɔnmɛ lɔ mɛ, n sɔ to wema ABD tɔn lɔ sa, akpo awe da, eyin akwɛ Nigeria tɔn, 500 naira. E tin to eklan ji, ni a jlo na xɔ, ja we jlo numéro ce. Numéro ce tin to eklan ji finɛ, fi ni dona mɛ ko.